Diggoo waamaa, digge beetote shuchchetino ade dabbechina'ot. Kafi Televizhiinooche gooroch qannita haanena'on yecha giddeton, haanena'on giddi beetochina tookki agemmota Saamu'eel Qoccittaane. Shiichiyoonano beggemmaanena uwanno beshemmona goye showo shuu'aachemmot shuunoona yeittino miixim shuraaroon wokkii qanna koonjoo imma shuuno qaawihe gettete. Bahir zaafon goye budi katinoche wokkii shuuno Gimbe dubbiyocha kottete. Woddin bukaakil qannayitaano beete, Amaanu'eel Kinfi giddeemmone. Baarzaafo showechi yeittinon bi aalliyoye besheta shuxe xaa'ena'on shuukki beeto tunon gattochi beet qoppechina'o shalligichiyete. Gochecho dabe gommona baarzaafon bi goye budona aachi gaxoch bi becho bi gaacoye bi miixo oogeto tunetoch taato koonjo immi'i shuraaroon kottete. Baarzaafon goye budona aachi gaxoche xallaye shuuno Gimbe dubbiye Shomba Kicibi xuggoch kaamona kottete. Baarzaafon xallaye shuuno bekkeshtemona maaco icheto tuniyaano tunon Gimbe dubbiye indeqeejjechino doono Tibibbiru Asaffi biriihone. Anaachi itto ciinni beetomon yee hini Gojeb kilastero Shombi xuggoche no beeto. Ebi no beeto wotta no dubbiye daqqoona bahir zaafo gochem xaa'och, barbare maayo gaawuchi shaggem xaa'och, ina aachi gaxo beche aacon aalli beetino, showee yeittinoon aalli beeti bahir zaafena'on yaw ooget mikire kexona xuggoche kotta dubbiyo bedda beetona maaca ana hana tijja no beeti zamachoche woy mooderiyoche to shaggito. Ebin itto ciinnimona andi badraafo showee yeittinon aallihe, aacon aachi qon giishihe getone, aalli beetone. And hini xaaco wonna ooge aacone, and badraafo becheetoch aaco and aalle hammite getone, oogetomon giishi hammite getone. Ebi wotta ikke baddena kaanaalona hini ebi bekke beeti budon gabinona qaawoono goya minaalbaat gochi qeechochi gutte keejje kaalli goyi shafiroon kuphiya beddimmo ana, gin and aaco giishiyemmi beqqoodoch ebin timo tuniyoona beteley shuunee qoppecho goyona halle gaanne shuunee qoppechoona qoyito daamona ebi goyee xaa'ooch, barbare maawo shaggi beddim xaa'o beeti baahir zaafo tiyeemmo tuniyaano to beete. Ebino gochi qeechonno mashaamimmona ikkinnocha ayyere kitaamite, ayyere hinnoon quyihe, arooche bechetena ikkonoomino bedda Toophiyano ciinno to beete getone. Bi gaacoona miixe hinna gochechina'ona gibeniyo giito tunemmona ebi hinnoona shuunooch giyoon indeqeejjechino tiijjihone. Gaaco bi imma hina keejje natooche awudde nato bedda yaggiye getone. Gin arooch muuzo bechemmo gaata muuzo ikke nati daggooch gutte nati daggooch gaaco immiye getone. Ikke badraafo ikko yaggi bi immi beeto 100 biro tuno akke, gin ikke muuzo anno kitaamitona 400che 500 bedda keche getone. Abini gooroche ebiye baro wotta uuxona bunona yaw ubbe gochi qeechonna bi daaddoch gutti ange uuxo gutti ange bunoya ana yaw maaco beshiito noone. Ebin no beshiimmona badraafo no dijji xaa'och becho qaawihe getone. Ebin no mashaamiti noona hammemmo noone. Andi uuxona bunona noommona ikke badda andi no beeto Kafi kitaamitoone, Kafi kitaamitoch konaatittino yeshetone getone. Uuxo Kafi qocona konaatittino yeshetone, buno eebommo yeshet qoodooch andi Gojebe yammari itto ciinnimmona uuxo beeto buno beeto shebi aalletone getone, and aroon wochi deewane getone. Kitaamite maccena'o baarzaafo bi immi beet gaacoye bi miixo besho tunoon boono mulli beshon gettichi xallaye dafochi qoodeecho tunee boono beemono malleteteete. Boona beet baarzaafena'on ebichi zamache hinnoona programo yeshi hamaara boona hinnoona goche halla aallichi yeshoche are showon barbare maayoni keriyemmo noone i beeti gaboone no yecheto. Ebich hanaach galletin mooyo dubbiye taato muloona biichi gibirne baalemuyon bi amon muloona yechi parti qoore kellinoo geto muloona and waa hanaachini heechi. Andi boone shammito no mayo ebommon andi hanaach ebichi zamachooch shalligoobe getana getana gonde moon. Yaw taato shiddit moon tookkire googoona shiddona getochi waaqqi hanaachini shuune i heechi i bi geto oogicha galleteemmone. Teho baarzaafo beche i bihe yammaritosi yammarina bi xiqimo wodde gudaato deewiye. Goche beggoye toommoch xooxo deewite, guttino maayi damoon uchiye. Wodde xiqimono imme, bi immi be xiqimo aalla. Keejje natooch ikke kaallo beche ina bi kechi bi shaggimo beddaana xiqimon bajjiye. Muuzo no bechiga buno no bechiga keejjinne natooba waazimon danehon, wuxxeetono danehon. And gin mangisto deewiti aqixaacco gaawe aqixaaccone, noochu dassiite, ebin no qaabito. Baarzaafo kexooch kayoch ebommono uumiye shuunooch bi immi beet gaaco oogeto tunemmona qoppechona phiraabo sheexaach bi bechiyemmoch gommo kotiyo malleteete. 2018 doye gooroch guude daqqona 3466 12ne kimee doyechina'o showe tiqqe phiroon daammemmina'o tunoon Kafi guude doye yaabo arichite. Yaabo 2018 maarenatti 12ne kime showe tiqqe phiroon beqqimona. Doye kechi wullena'ona ICT dojjechina'o charchiyoon immitoommoch dane. Antene Fiqaadich daakko beete. Kafi guude doye yaabe kerino doono Geetawun Boggaal boo yibbaatona 2018 maarenatti 12ne kime doyechina'ochi phire imon ciinnimona shiiche qanne gedoch qannit harichiyo tunoon gettisona. 2018 doye gooroch 12ne kime doyechina'ochi showe tiqqe phiroon balle kishoon onlineona imoch doye ministeero kichit qihe xaphoona guude daqqono ebin gawaatoch koonjo ima shuune beeto tunoon tiijjitona. Doono Geetawon daakkona guttumaa aaraa shabaatte maarenaatooch phiroona yeshe bekket irteena'on biishoch andin kottii qannee gedo qaawummo tunoono gettona. Harichiyoon daammi beetina'o daggooche no yibbaatitina'o gettitocha, boono daammi beet harichiyoon boono shuunoon kuphit hinnoona gaawatammoch deggimmo tunoono biriiteta. La hin harichiyoon no daammatooye gubbi la no bulliyo la no qelli heenon keyooch, hin harichiyoon kuphi koonjo immi harichiyoon daamo no ane qaawihe. Koonjo imma no daammatooye gubbi hin harichiyoon daammi shuuno cheechiyooch no bulliyoon no qelli uuroon keyo no qaawihe getone. Ebichotta, no bulliyoon and iche beet harichiyoon timooche ti inooche ciirooch beddaana, amoonana kuxiyaane mooyon daamo no ane no qelli wuttoone tune mo getone. Ebin daammi wotta dojjechooch beche iqqo no ane quye he getone. Ebin bechooch wotta no bulliyoona qaale gimo no qaawi he getone. Illa hini harchiyoon ciinnimona gaawatone. Aano be 28 kotti qiniye silxano iche beeto, aro be no shappeena'o ameena'one i beeto harchiyooch gabnona giddete, are shappon tachona 28 wotta, hini no bocha beet doyechina'o irteyaanon, dijitaale teknoloji no gaacheresh, online och iche beet phireena'ono boonoshi irteyaanon phiro boono daammemmoch shiiche kuphiyo no doye kexono gedda beet hinneena'o beetete. Ini arche immi indenaabo, ini 2018 maarenaati, 12ne kime online o woyim system och doyechina'oni cover ye archiyoni no imma beeto. Ebi archiyooch no ceeggeti inde kuxina'o, doye kechi wullo, IT qoppecho, dubbiye phire qoppechona gudooche daneti kuxina'o beetete. Eboshi arichon tatoona daamire qanniti metagebriyoona woyim appo getta beeti moyona, ebich gire online ona mezgebo boono hallemooch woyim cover boono geddemooch, ini arichon noma beeto. Doyechina'o phire gooroch kompiitere gaachona tookki yeshe'i irto halliyaachemmoch bede doyon doyechina'och immi beetina'o tunoono daakkona. Yaw, laddesh beeti moyon ciinnimona, and la no gooro teknolojina yeshe inooche woddo, laggi no doyechina'o wodde no gishe beget gaata 70% yedambe doyechina'o smart silko ichi beetina'o wodde beetina'one getone. Selezi ebi smart silko ichi beet buusheena'on, kompiiteroona boono archemmomoch, and kompiitero ibeet moyo wotta, smart silkoona kompiitero wotta wodde gooron dane beet iqqo beet qoodoch. Boy, men smart silko shuuniyo hakki beet mooyina'on kompiiterooche deebi smart silko shuuniyo hakki beet mooyina'on, bulliyoona boono kisho beet qoodoch silkooche, ebi silkoona yeshiibeenoche, men kompiiteroona boono archem iqqe kaatton boono daammemmoch no ane beet hini archiyooche no daammetono tuneba. Batwat no an beet ariyono men doyechina'och kompiiteroona boono yeshem kaatton maro no ane qaawi he getone. No doye kexocho ciinnimona, gaawati yagiti doye kexone. Illa gonde be geti gaata 80 kompiitere dambe kompiitero beete. Ebi kompiiteron IT dojjechina'o ubbe aabon buusheena'o giddereshoche herechemmoch boono immi beeti dego beete. No doyechina'on wotta bechoochino gedda beeti herecho qiicco beete. And eboshin ciichaqa noti yommona ini dabbimmi shabaattoye gub doyechina'on no kobareemmi harchiyoone hini ciiche beeto. Eba harchiyoon daamireshoche doyechina'o irtaalloon, keqqaalloon, gaabbaalloon kobarereshoche, phirooch boono qannemmi hinnoon nooch dego immit harchiyoone ibeet shalligoone tawaana beeto. Guude daqqona halle sayinsona 1374, ibaare sayinsona 2152 doyecho, kicena 3400 shircha shirte doyechina'o koberiyemmi noone no qannito getone. Ebiyo qiho waraafo shaggi, phire gaaco shaggitone getone Addis Ababa, ebin qihon kobereemmi noone. Ebosh wotta kotona woy doyona kica yecheti doyechina'ochi qihone, bareno ini wochinon phiron daamen doyechina'o ini qihoch daakiyaanina'one, boonoshina, boonoshi gallona kobereemmi no chaqatona. Doyechina'ochi qiho cenni beet gooroch meqqaqona xishet qiho ceecho qaawummo tunon shalligichitino wotta, Kafi guude doye yaabooch phire qeeje qoppechino Doono Abate Alemayina. Inde shuuno tuniya yechano shuuna beetoch ikko, hini online ona doyechina'on, 12ne doyechina'on phiriye hinnone, ebi shoyiti qona kaatoyesha kotet hinnone beeto. No gin 100% ni hakkiyon akkaachemi beeton, ya guude daqqona 30% bedda hakkiyon ya noiti doye kexina'ochi qihon maca waraafoch no beshito hinnone beetone. Waraafoch wotta doye bere hille wullona yaabe beeti kuto beete, are hille wullo yaabe kuto bichi supervision komito no deji, hinichi bi gudi ciinit hinnone beeto. Efin, yaw, qannetomoche no beeto, aro beeti kompiitero ini no macit abena'och adena'och beeti kompiitero amushahiye, internet gaacho amushahiye, ibeeton qanna maca qihon damba no beshiti hinnone beeto. Beshon dego wotta gaawe dubbiye taato, Dego qaawiye, ciinnim kuxo dego qaawiye, ebi infrastructure woye masarate limaate shappiye beet mooyon, wodde dego qaawe mooyo beete, aro betele interneto, Ethio Telecomona dego ichem no beete, interneto giimo qaawim bootooch, kaatata gemooch, wocho no beshitin no beeto, computer shappo beegaata computer ceenne muneton, dupiye taa ton tuneba, ciinnim kuxona, wofaashona, barbare gaanechina'ona, dego imma, ebi doye kexon, no doye kexon tuniye ceenona, no doyechina'o, hin transportona, mona, beet iritona, university boono waa ipiro yoe, arooch boono phiriyona, boono kechashi nooch imirotone, nooch imirotone, kobere no gaawe hinnona galamona bi gaawate mooch, ciinnim kuxe na'o, dubbiye doye kore kexo, hinich aricho waati dubbiye doye, qoppechina'o, woye phire qoppechina'o, IT qoppechina'o, doye kechi bulle na'o, ebi koberon gaawe hinnona boono gaawati mooch, wocho beshiyo, betele dubbiye, doye kore qoppechina'o, gaawe degon boono geddamooch, ciinnim kuxena'och, gaawe besha manno dega, dabbon boono geddamooch, shallichon beshiyo. 2018 doye gorooch, guude daqqona, 3400 shichashirte, 12nne kiime doyechina'o, shoyeti qe phiron dammemmina'o tunono kechit qihooch digeno hakkeetam. Xoobocha 2017 baajete natti Tophiye guttinne daqqe doye toochi sertifikete phire koberona, phire imme shuunena'ochi gaawato qoppeetam. Aricho yeshe gutte qemina'och dabbiyemmo tuneham. Tophiye Kaatolike Baarekexi Jimmi Boongi Hagere Sibketona Boongi Katemoch beet Kaatolike Baarekechi gamiche gofo diiretem. Ebi gamiche gofoch 38 miliyoono dambe woxxo kechito tunon Hagere Sibketo arichite. Miiret Maammich daakkobete. Tophiye Kaatolike Baarekexina Jimma Boongi Hagere Sibketo Boongi Katemoch danebet Boongi Moode Shimajjichinochi Kaatolike Baarekechi gamiche gofo diireto tunemunam. Eb gofo kotti bito ca meeti keya kindona irton besheqqi tunono ibbaatit qoodech kuxino gettiteetem. Hini bootooche jammara'a, hin showe tooche jammara'a, no shalligata aafin akkabaabon ariim asho arihe, gadelone akkabaabo. Eb gadelo, eb yimaniyan bootooch, hin aron bulldozero deewa'a, arona gochi'a takakkala'ane noito. Antin to ciinigaata hinichena keje wolelo, bekkahani awuddone. Deshqachena wotta, okke laabrari beete, oqqachena wochena laboratory shuunem ooge kifilo beete, inna ebin takakkalo ooge mooyone. Gijje baajeto, bajegaajetona kishod beet mooyona, wotta nocunma keqqichimmone. Ebich qaalo gihonani batti batti nucha mona gijjo aallone. Inna maach bid hamma shaa'a, hamma, no gaache beet qeesena'on tookka, gillo no hamma, no qolleti ashena'on, no arichit ashena'one. Ebich nooch ambassadorchomo tune, gijjon maacha, no gaachetina'one. 38 miliyoono, hin gizooti qallaale gijjo toonone, qallaale gijjo toonone, ebiyo ikke ooge irte mooyone getone. Inna ando bi gaawo, ande bis haggite, gin gubbich wotta waanne no alamo tirfo dano toonone. Gijje giixo toono nich. No showon gaachone no qaabeto. Kaatolike baarekexi Kafi guudoch meeti umiye shuuneena'on gaawaata beeti tunemunam, ebi gaawaata be shuuneena'on bare gooreena'on akko ciino shaahaaniyo tuni daamo qaawimmo tunono shalligichiteetem. No kittinno tuneba, Muslimo tuneba, koniyona tuneba, illa ikke Yeerine. Illa gaawo, hin showetu wocha gaawe shuune beshebote getone. Gaawe shuune beshebote. Itto hakkim mooyona, no showo dichemmo, no bushishon gaabootooch dara, bechemmoyon gaawo shuunebon. Ikke baddena wotta hin killilo diiretone, Kafi diiretone, salaame killilone, xiyite qaaro waayaanone, asho aabona, ebommi, mocociini ariyaan akkabaabo beete. Bulli mona noon bi diiritooch wocha notta gaawe shuuno, no akke wottona, kittinne yaabechina'o, ebon boono shalligebooch. Muslimon bi shalligemmooch. Ebo wotta shuuneti, halleti, kexo bi duubiya chemmooch, bulla iibaarona, hin kexo, bullicho toon. Ani Kaatoliko shiguwani xaqqame beeto, hinich Ortodokso beete, Muslimo beete, Protestanto beete, bi gibgibenoche waa beeto, bittinooch, no bullicho bittino tommom, tookke iibaarona, tatona, no gaawchi, ebommi qirson no yechemmooch, no iibaariyemmooch, adero immoye ane ta shalliga. Illa ariche beetomon Kaatolike baare kexo wodde gaacon immiye, itto ciinnimamon doye kexon gofehe, aacon bobbi'i, oogooge ya'enan shuunehe, baarota doye kexina'on hakkiheete, wodde mooyon gaaci beetina'one, ebilla Kaatolike gibene dabbechinoch baachicho toone. Ubbe ashittinoch asho weyina asho taane immo asho degoommo qaawiye. Amoochi and boonoshi boono degon geddi beeto amoonane, gaaco boono immi beeto amoonane, cikki qoco qochiyaano weyina biro qochiyaano, cikkine boono qellone boono gaaco boono immi beeto. Ebommi gofon, ebommi shillon hakkiina, maccooch imo geto ooge mooyone. Ebich qoodooch Kaatolike gibene dabbecho tuniyaane beetena, aabiyonno tunet macco asho taane immo dego hakkimmo iiqqona ikonomina ariyona iiqqona dego hakkiyo immo aabiyonno tunegaatana doye kexo battone. Wodde yoo yadina ono goofo qaawihe, wodde bare doyee kexina ono haggii. Wodde gaacoo gaa immi xuumaane asho no beete. Eboshin ubba no hakkimmi iqqoona bareena'o hin doyee kexooche weena hin Katolike gibene dabbechina'one shaahanoon tunoon, shaahanoon daamoona wodde gaacoone mo hakkiyeete agibeno egetona. Doyee kexo goofiyo, doyechino doyoon tatoona boono daamemmooch gaaccimmo tunoon xiishona, ebi shuuno kaamemmoocho boonoshinne heenoon kechit kuxina'ocho galleto giddiiteete. Ebich gaachetina'on, mangistooch giishooch oogooch beddaha na, no killile mangisto tuneba maachi beeti, maachi mangiste no gaachete ta hiniich na, ebiicho Malta beeti showooch, Europe Malta beeti showooch na, ebi gaacheti mangiste kisho beete, wodde gilleseebena'och kito beeti, dirijite kisheena'och beetooch, ebin bulla hin tamaare kechi shigoona, baare kechi shigoona, Kafi Zoobe shigoona galleto. Bulli noona galleto, ittoshino galleto, Kafi Televizhiinoona oogichaa galleto. Wodde doyechina'ochi shiitina'o hin doyee kexon kaacci boono beeti na bo beeti. Amooche, and hin doyee kexo ebo mi shiilo weena guttinne daqqo bedda hamaache shone. Gonde doyo beemmo ga, weena doyee xuriittino shappito gaata, doyee xuriittino aallo gaata. Hichche shebi gette sha, amooch qellishe doyee kexowan. Ebich qoodooch, qellishe doyee kexo wota qaabeeto amo xuure doyoon imoona, doyaa dojje hinne shuune gaawate gaawoona. Ebo moono wota doyechina'on indeeniho tune, hin shiime yeshoone bi arche beeto. Ebich qoodooch, ta beshemmoocho amoone, ebi doyee kexo ebichi daqqo bi beddemmo tuniitina'o ikkinno, doyaa dojje shuunoona gaawate beeti dojjechina'o tune beeba, qeejje shuunechina'o, capherooche kotti'ina damba qeejjechina'o beddaana gaawe shuuno shuuneteete. Ebich ebi doyee kexo kaache guttinne daqqo keejiiche weena nallefe doyooche kotti guttinne daqqooch bi beddito amooche gette gaatana gaawe doyaa dojje hinno beeti qoodooche. Ebich ikkinno ta galletemmoone doyee kechi dojjechina'o tune beeba, qeejjechina'o, capherena'o weena zabenyana'o na beeto wodde mooyone boono leeti. Ebich qoodooch ubbena'onoona oogichaa galleto, Yerin begatooch qaawe. Teephe uumiye shuune tommooch koonjo immi shuune bi beemon Shiisho Inde dubbiye goyo kitaamitte quyoona ibaariye shuune kooree kexo archite. Barbare aach gaaceena'ona hamaa dabbe shuunoona 63 hektaare budon uumiyo hakkeetoottinoon kooree kechi wulleeno na goye shuune kuchi wulleeno doono Ashshennaafi Mashashi gettone. Habtaamu Wolde Sillaasich daakko beete. Shiisho Inde dubbiyooch Waana Bolli xuggooch baritish goona michiiti uumiye guubo immi diddaare naayina'o xuggooch qaawe teephe shuunoon boono kotoona boono beemo shadde bee womono no Kafi Shiishe Reediyoona Televizhiine aadoocho biriiteete. No uumiya beeti teephoon taato biich beeto mona deggi bi gedena no nooch beeti no giidoona, arichiyechina'o immi beeti arichiyoon daamma shuunee tommooch heechiyoona, illa qaawe teephoon aachi wucoona tookka ana tiraakteroona gochiyoona, yeshe maasoon gutta gexxamoona, shuunoona ebi beddaha shuuna ebich bechitonoone. Andin teephe uumiyoona, illa oogeti daachoon danemmo noone ii beeti gaboona niye no hin teephoon uumiyaa no beeto. Ebiyo, ebiye maach halla no ebi aafo nooch shuune mallo aallon. Gommooch yoona barbaare moomo beenno nan illa taato bi deebiti yamoona noon deeba shuunee tommooch heechaa andin no gonde booton no heechaa toochan deebi teephe uumiye tommooch no beeta. Biyaaf kitaamitoochi doyeto yoonaani qaawe teepho doyaanoottinoon biriiti diddaare naayina'o ebi qaawe teephe uumooch boono gimoona boono beemo shadde bee womono malleteteete. Yoochi arimmooch shookkoone no arii beeto. Gin and taato deewiti shalligoona iya ano imoona waati ciinoona ashoon bi shatti taanolla and shuunaqqa ebichi daqqooch no bedoniye. Ebi aaf doyoon ciicha no shuuno shuuniyaanone. No shawoochoona baad shuqqiti bootoone beeto ebi aaf. Illa taato hin are Bilxiginne taato bi deebiti ooge biichi yamoon deebi shawee tommooch illa gaajee tommooch heech de'i beeti gibiroone taa beeto. Shiisho Indee dubbiye goyoona halleegaanne uumiye kooree getooch maayi uumiyoona shuune gatte wulleeno doono Ashshennaafi Mashashi qaawe teephoona gurmaashe diddaaro beeti daqqoono malletetone. Natooch ikke kaalloon shuune beeti teephoon gutte kaalloon natooch shuunoona, ooge daachecho tunoona na hiniich dane beeti gijjeeno tune gaatolla wodde bootooch wodde xaa'ooch bi gii beeti mooyinoone beete. Ebi baattinaan beetina, wodde politikoono tune gaatolla wodde daachoono beeti mooyinoone beeto. Wonde kaashi milikkito andi teephoone, kaashi malleto teephoone. Ebi malleteno doocholla gaachooch, bare dubbiyono irite gaatolla no dubbiyooch deebi no bakkeemmi mooyino beeteete. Mariti kaattoona dubbiye daqqoona gurmaasheena'o beemon shaddi beegeta yecheti gattooche ikko qaawe teephe uumiyo tunoon tiijjit doono Ashshennaafi ebich kanno daacho koobere bee womono malletetone. Gurmaasheena'ona qaawe teephe uumonon shaahiyooch hin Waana Bolli xuggooch and no beeti xaa'ooch, terejjinneto getana shuune bee shuuneeno beeteete. Hin 10 hektaaroone shabaatte gurmaasheeno shuune beeto. Ebboon shuune bee shuuneena'on boonoshi biyans hinna tookki keejino guudoone boon shuune beeto. Oogeti daachecho boono tunoona emiri'ina biyans baroono le deebi ge hiniich deebi tookki xayi shuunooch boono qiicce beeti mooyino beeteete. Ebi baattinaan beetina dubbiyono tuno gaatan daachecho tunoon bareenoocho getti, qaawoona teepho shuunemmo gaata amo ooge daacho bi demmo tunoono wono yebeetinne no beeteete. Ebin no ciinoomoona gurmaashoona teephoona, andi goorooch no dubbiye daqqoona. Ikkon ciinni ikkon bariyano tune waabeti moon tunone no ciinna beto. Hini battonone gaxamoni waana bolla wahanolli. Omoshon gagatte be xuggocho 10 hektaare na beti heppo betona gurmaasho shune beto. Ebigeto 10 gurmaashe dambo shune beti, shune no betete. Aro tune gatolla hini ebeshe daachechi shuno shunone, tunone bibekki beto. Biyooch goyo kitaamte quyoona iibaare shuune koore kechi wulleeno doono Addunya Lemi. Biyooch kiyoye guuta shagaane maayo aallo tunoon biriyoona. Eteephe uumiye koonje kaattoone botono malletetone. No dubbiyo ubbi maayo le shaggi beti dubbiyone. Ebitune mana teephooni bariita no ciinne mana teephoon ebi afi doyeet goye yawe maach baritena qaawona goche gaawe yo bimmi betun no ciinne to ebin timotun yoona becheet kejjenatino ochuna benochotoni timotun yoona temokkirotun yoona hadur 340 hektaare shawon qaawe teephoona qeremoonone ane no yamo yechaati yeto. Ebino yeshoona gabini daqqoona shuura arkooni xoobe daqqoona mashaamoona ubbano dubbiyooch beeti shaashe magge xuggeena oocholla shuuna moonone ani yamaano geto. Ebi yamaano gite abee gaata nooch beeti qoamone nooch beeti shawe hinno amone beeton bariimmoon ciina anoche qellishoona gochi qeechi daqqoona guuphoona shuune beeti gurmaashena on yeshoona uumiyooch gimoni no kotteto. Taato koobe daqqoona macce uumiye toommooch bi geddi beeti shuuraaro boono dubbiyocho daachoon koberibe womoon gettiti kore kechi hulleeno caachi kaacenaun gaachoona gabaate beete botono tijjitone. Qoppabe waato 205 hektaare budoon qaawe teephoona qeritonone. Ebiche wotta bariti noona beeti kaanaale iqqon tokki ayyeshi anoche 69 hektaare budoon qaawe teephoona mule packageona getone ceene package gaachoona and indom icheeti and waati package daqqon quya ana 69 hektaare shawoon hini waana boolli michiti uumiye guuphooch beeti gochi qeechina ona guuphoona, daammi'i koce ishuune beet gurmaasheena on iibariyoona no shuuna beet moyone beto. Qabeteephe uumiyo tune qocoon dojjito maccebeemmoon shaddibe waatotnoon dubbiye ndegejjech doono Demis Gebra Maariyame gettitone. Eppon no gujjeeranooch initiativeona kotteto 2018 natooche. Eb 2018 natooch no ciinna mona no dubbiyooch natooche natooch daacho dana bene no waato geto hakkehe getone. Andin no beet taa no ciino 2018 nati teephone. Yama ano shuune bone ito no dubbe daqqo 340 hektaare teephone. Ebiche 205 oone itocooch no dubbe daqqona no geddet moyna obetete. Dubbiye ndegejjech doono Demis Gebra Maariyami dubbiye maccoon yaabecho maaco koti shuune motnono malletetone. Ebinno kotte mona andin no bet waana bolla 69 hektaaro bedda beto yeshe goyona geta yaw kotet kattona yeshona goche bet goyone. Indittinoona dubbiye taato tuneba gurmaashon kuppiyona. Ebich koceresh boono shuunemooch bi shawo bee gaatole bi shawon koceresh ikkitinoona shuuneresh ikkitinoona daacho bi deebemooch. Wotta qey ikki ufe beeti aacino beetete pampona geechiresh shuuneta daacho weemooch gochechino kuphi beet moyna beetete no daggabe moyna beetete. Shuune beet kaanaale na'ocho taatona wotta gijjo kechi shuunet kaanaale na'ocho wotta aacon geechona. Eb teepho bi diccemooch bi shaddemooch no shuuna be shuune na'o indittinoon dubbe daqqona. Gaawe daachone ibeet moyo tawana beete. Oogetona ashichetno ade dabbechinaw tanaachichino qanna'e taanenau dambatto dabbitinau shaayete haanenaun giddi abetteshina tokka yaagtota Saamu'el qocittaan echino ade qanna'enau dabbeemminaun gallaame goorotune.